Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau, Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 30, daw kaji 1 kaw na 12. Dai nta dingshawn shang ai shaloi, Dawi mahkawn mangoi ai mahkawn ga langai mi. Yehowa e, ngai nang hpe shagrau na nngai, nang ngai hpe shaw la nit dai rai nna, gumlau ni awng wa na ahkang n jaw ndai. Nye a Karai Wa Yehowa e, ngai nang hpe jahtau nna, nang ngai hpe shamai ya nit dai. Yehowa e, kasan ga na nye a myit masin hpe nang shaw la nna, nsung hku de n shang u ga, ngai hpe shabran nit dai. Yehowa a chyoi pra ai ni e, shi hpe shakawn mu, shi a chyoi pra ai masat dingsat hpe mahkawn mangoi mu. Kaning rai nme law, shi hkring mi sha masin pawt nga ai, shi a n-gaw n-yeng chyawm gaw prat tup agrin nga ai. Shana e hkrap ngu hkrap ngoi gaw shang nga timung, jahpawt e mahkawn mangoi shara rai nga ai. Ngai galoi mung shamu shamawt hkrum na nngai n rai, nga nna nga mai ai shaloi e ngai tsun nga nngai. Yehowa e, nang gaw na a n-gaw n-yeng hte nye a bum hpe shangang da nu ai. Na a myi man hpe makoi kau yang, ngai mak mak rai nga nngai. Ngai gaw dai nsung hku de ngai shang yang, nye a asai hpa akyu nga lu na a ta? Ga nhpu nang hpe shakawn lu na a kun? Na a sadi sahka hpe shana ya lu na a kun? Ngu nna Yehowa hpe ngai shaga nna, nye a Madu hpe akyu hpyi nga nngai. Yehowa e, madat mara ya nna, ngai hpe matsan dum la e. Yehowa e, ngai hpe karum ai wa tai nga u. Nye a yawn hkyen ai hpe ka gumlawt ai hte nang galai ya ndai. Nye a lachyit nba hpe nang raw kau ya nna, kabu gara ai hte ngai hpe shingkyit kyit ya ndai. Dai majaw galoi mung n sim n sa hkra, nye a arawng nang hpe mahkawn mangoi na ra ai. Nye a Karai Kasang Yehowa e, ngai nang hpe htani htana e shakawn kungdawn na nngai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.